Kaba togo leti María le sanega. Si albe beni nebugo. Debe tener billete, ¿qué? Debe nebi. Directo lugu, centro salud. Ya centro salud, sino banigi lugu mari. Hübei boma. Hübei boma. Hübei nu naniga ba dub. O naniga ba bloque o ba ve. Sara nu nagayo abogo. Ya. No ba. No. Fokero, bagano mete lugu galo hebi sen soba. Tita moto maguba hanumutibu. Ya. Bueno go bom. Yebe. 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 Pero a veces sí. Viene, Belén. Viene. Bebe un nene lava. Viene. No, hombre. No, bueno, wama, de la buena hama ke madügüti weibate houn wama. Yebe. Pero abajo, batiga, batiga.